Nǔ e nyɛ Dah Akponon ma comprendre ɖo to ce mɛ, artiste mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ji han bó cyán akwɛ́ ɖo podium jí ɔ́, è nɔ lɛ́ yí bǐ sín yě sí wɛ a? Kpɔ́n ɖě ma zɔ ɔ́ cí cokoto mɛxó tɔn ɖɔhun é, kpɔ́n ɖě cí yɛ yě tɛ́ kɔ nɔ nu nu zɛ̌n tó ɖɔhun, kpɔ́n ɖě cí è blǎ nakí zun yaja xwexwe ɖɔhun é, tɛ́ yá nɛ́? Hɛ̌n? Té kpé tɛ́ yá nyí nɛ́ din? Fibrome wɛ tagba dó n'i wɛ a, kabǐ kyste wɛ tagba? Kpɔ́n ɖě é cí anti-goudron ɖɔhun é. Éo, mi dɛ̌ mi gbɛgbɛ́ to ce mɛ din, artiste Bénin, mi gbɔ jó hanjiji dó mɛ. Nɛ̌ a nɔ nyí? Dah Akponon. Étɛ́ wa nú e ba ɖo susu mi ɖo réseau lɛ́ɛ jí ɛ ɔ́? Ntí. Fɔsí ná ji wɔn sín han. Gbeɖé ǎ. Fɔsí ná ji wɔn sín han. Alǒ nyɛ ɖo gbɛmɛ han ji wɛ, gbɛmɛ xó jɛ́n nyɛ ɖo ɖiɖɔ ɖo han ce lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ wɛ un ja da. Mɛ sín asú tɛ́ kú jó mi dó, hwɛ wɛ ná da. Oye o, oye o. Hwɛ ɖɔ lɛ́ɛ ná ɖo Bénin fí bɔ inspiration wan yí tɔn ná nɔ wá mi ǎ. A vɔ́sú mi ǎ. Enu wi ya wi. Gudo tɔn ni. Kɛ́nklɛ́n, kɛ́nklɛ́n. Nú ɖě a kpɛ bó ɖɔ é wɛ nyɛ lɔ ɖo jiji wɛ. É wɛ ná tɔ́n. Que ce soit la première fois, la dernière fois. D'accord, j'ai compris. Ajo mɛ ɖě fɔ fín lɛ́ dó. Hwɛ ɖɔ lɛ́ɛ ná ɖo Bénin fí bɔ ná nɔ ɖó inspiration wan yí tɔn ǎ. Un gbɛ́ nu. Ma lɛ́ se ɖě. Un gbɛ́ nu. Un ka ɖɔ ɖě ǎ. Un ka ɖɔ ɖě ǎ. Mo ti wɛ. Mɛ zunzun ɔ́, é sɔ́. Mo ti wɛ sí, kɛ́nklɛ́n. Nǔ tó e. Mais Kɛ́nklɛ́n mu. ma lɛ́ se ɖě nú e. Atuto e mɛ nú e ní a? Kpɔ kpɔ lé lé la. Da mi tɔn nú xó e di. Nukɔnnukɔntɔn kpó gudogudo tɔn e ná lɛ́ zun artiste lɛ́ɛ ɖo Bénin fí. Sɛ́sɛ́ ná alɔ vɔ hwɛ ɔ́, adǎn ɖé su wɛ nú we, a ɖu gbɛ su wɛ. A wá sɔ́ jekévú e nɔ bló domestique nú e ɖo xɔ mɛ lɛ́ɛ, yě mɛ bónú e yi nǔ e ba abɛ̌ Fɔnlin lɛ́ɛ é ɔ́. A wá sɔ́ yě jínjɔ́n ayǐ bɔ yě nɔ ji alɔ, alɔ mɛ xo nú Dah Akponon, a ɖu gbɛ su wɛ. Mɛ e ylɔ́ mì bó ɖɔ nyɛ ma sɔ́ zun we lɛ́ɛ, yě kpó hwɛ kpó bǐ ɔ́, mi ɖo ganjí ǎ. Nyɛ Dah Akponon wɛ ɖɔ mɔ̌. Nǔ e un ka nya ɖɔ nú we ɔ́, un nya ɖu zǐngídi ǎ, un tɛ nya zun we ǎ. Un tɛ nya zun we ɖěbǔ ǎ, mais é su hwenu ɖě a ɖe han ɔ́ tɔ́n bɔ yě yi page towe jí, abonné towe lɛ́ɛ yi page towe jí, bó yi kpɔ́n bónú han ɔ́ ma nyɔ́ ǎ, bɔ yě sɛ́ dó mì bɔ a lɛ́ ji nǔ gblégblé ɖé, ɖó artiste Bénin tɔn lɛ́ɛ, e ɖɔ mi ní ɖyɔ́ cadence mitɔn bó ji han ɖagbe, bɔ é nɔ nyí kú nú mi é ɔ́, é nɔ nyí zǐngídi bɔ mi nɔ lɛ́ tá live mɔ̌ ɖo mɛ zun wɛ é ɔ́. É su hwenu e yě yi page towe jí le 8 ɔ́ bɔ han ma nyɔ́ é ɔ́, a ɖǒ nyɛ nyɔ janyajanya kokí yɛ́tun ma bí ma bí ɖɔ nyɔ xá e nɔ gba nɛ nú wi na e ɖɔ nú towe ɔ́, a nǎ mɔ ta nǔkúkú ta ɖɔhun, a nǎ mɔ. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.